Kamlang ci tèèng tuup. Tèèng tuup yak bia mong lao. Gi lè, kung Kmhmu', riit Kmhmu' suan maak ci meh lôôk ke. Than hôôc ko day, kama day lèèv. Kerah mana? Gi meh rwang kong brai hôôc nya gi. Ni kong un ni. Gi lè, gaang Kmhmu' dé. Suan maak meh gaang ke. Plé' maal klaay bik. Suruh plé' maal ya. Ya, temu.